Учебник игры на апхьарца — первое в республике систематизированное издание, посвящённое одному из древнейших абхазских музыкальных инструментов. Это итог многолетней работы народного артиста Абхазии, композитора Отара Хунцария. На презентации книги собрались представители Министерства культуры, коллеги, друзья и ученики композитора. Заместитель министра культуры республики Динара Смыр отметила его неоценимый вклад в сохранение и развитие абхазских народных инструментов и поблагодарила всех, кто участвовал в подготовке книги к печати. 2014 шықәса рзы зегьы еицыжәдыруа Роза Расим-иԥҳа Чамагәуа Аԥсны акультура министр иҟны иҳазналгеит напыла иҩыз Оҭар Хәынцариа ишәҟәы. Аҳәарагьы ҟалҵеит, иауазар, абри ашәҟәы аҭыжьразы ацхыраара ҟашәҵа ҳәа. Хымԥада, Аԥсны акультура министр ари иаразнак иҳгәаԥхеит, ацхыраарагьы ҟаҳамҵар ҟалаӡомызт. Аԥсны акультура министр ахьӡала иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Роза Расим-иԥҳа, аџьабаа дуӡӡа хылбаз, иара убасгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ацхыраара ҳазҭаз ари ашәҟәы аҭыжьразы. Атекст аредактор Арда Ашәба. Иҭабуп даараӡа. Амузыка аредакторцәа Роза Чамагәуа-ԥҳа, Нинель Бжаниа-ԥҳа. Асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа. Акомпиутер еиқәыршәаҩы Анжела Китиа-ԥҳа. Адизайн Руфина Кәыҵниа-ԥҳа. Заслуженная артистка Абхазии, директор Сухумского государственного училища культуры Сира Авицба назвала выход учебника по-настоящему историческим событием. По её словам, Хунцария вырос в музыкальной семье, и вся его жизнь была связана с народной музыкой. Даныхәыҷыз инаркны амузыка дадҳәалан. Иԥсҭазаара зегьы зыдҳәалаз жәлар рмузыка, жәлар рашәаҳәара, жәлар рмузыкатә рҳәагақәа рцәыргара, абри зегьы уи анцәа илеиҵеит, уи гәаҭала иман, уи акәын дызхәыцуаз. Уаҳа иахьа, уаха дҩеины, уаҵәы данаауагьы џьара бӷьыцк ианҵаны ашәак иҩны даҳзаауан. Роза илҳәозар ҟалап, иара иԥсҭазаара аҿахҵәара мышқәак шагыз абри ашәҟәы икьыԥхьны, напыла акьыԥхьра иҳаманы ҳлеит. Ҳанлеи иааигәыдикылан азныказы, иаарыдыжьны иҳаиҭеит, иҳәеит, ари икьыԥхьтәуп, иҳәеит. Музыкальным редактором учебника выступила народная артистка Абхазии, художественный руководитель ансамбля «Гунда» Роза Чамагуа. Она рассказала, что композитор с детства был погружён в музыку, оставался человеком скромным и глубоко переживал за судьбу национальной культуры. Иара убас дыҟан, сара абри ҟасҵан, сара абас ҟасҵан ҳәа иҽхарззалан дыҟаӡамызт. Есқьынагьы аамсҭашәала ихы мҩаԥигон. Убри иҳәон, аҩны, Пицундантәи Аҟәа данаауагьы ҳара ҳҟны даангылон. Сара сыҷкәын динаҭхьан, егьихьан, ҳара абри ҭаацәарак реиԥш, ҭаацәагьы, ҳара ҳҭаацәагьы убас бзиа ҳаибабон, пату еиқәаҳҵон. Изхысҳәаау, убра данааилак аҩны, Роза, сшәоит, абарҭ ҳаԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәагақәа ыӡыр ҳәа сшәоит, ҳмузыкақәа ыӡыр ҳәа сшәоит, абри афольклор дашьҭан, уаха ҵхагәанынӡа абри аамҭа ҳгон, убри акәын ҳазлацәажәоз. Иаргьы игәы ԥҵәомызт, саргьы сгәы ԥҵәомызт. Текст редактировал директор Абхазского института гуманитарных исследований, кандидат филологических наук Арда Ашуба. Он отметил педагогический талант автора, сумевшего сделать учебник понятным даже для начинающих. По его словам, Хунцария защищал свой народ не только с оружием в руках в годы войны, но и через сохранение национальной культуры. Арҵага шәҟәы еиқәыршәашьа, аҟазара иамоу амаӡақәа рцәыргашьа, аҵаҩи аҟази реицәажәара шаҟа знеишьа аҭахуи, шаҟа бызшәа лыԥшаах аҭахуи, ахәыҷы макьана аҟазара аҟны имнеиц, амаӡақәа ззымдыруа, убри агьама иманы зынзаҵәык зшьаҿа ихызгаз ишьҭахьҟа дхьамҵуа, идунеи аҟазара иадиҳәаларц азыҳәа. Убраҟа иааԥшуеит Оҭар Хәынцариа доуҳала ибеиоу, ажәлар ӡырызго, ажәлар доуҳа камыжькәа ԥхьаҟа изго, иара иаҭаххозаргьы абџьар кны аԥсадгьыл шихьчоз еиԥш, акультура ҿыц ахьчара аҭаххозаргьы ишихьчоз. Саԥхьа дгылан абаҟа еиԥш идуз уаҩык, жәлар ркультура еиқәхарц зҭахыз. В издание вошли нотный материал и подробная методика обучения от постановки рук и настройки инструмента до рекомендаций по самостоятельным занятиям. Память композитора почтили и музыкой. Ансамбль «Гунда» исполнил его произведения. Отар Хунцария родился в 1956 году в селе Лдзаа Гагрского района. Окончил Сухумское культпросветучилище и Московский государственный институт культуры. После учёбы работал в государственном ансамбле танца «Шаратын», руководил оркестром народных инструментов, возглавлял Гагрскую детскую музыкальную школу. В годы Отечественной войны народа Абхазии служил в рядах вооружённых сил республики. Именно тогда были созданы его гимн молодёжи, «Аҳаҳаи, амарџьақәа» и другие знаковые произведения. После войны он продолжил активную творческую деятельность, писал музыку, создавал альбомы и мюзиклы, сотрудничал с ведущими коллективами страны. В 2007 году ему было присвоено звание народного артиста Абхазии. Композитор ушёл из жизни в 2016 году. Его имя сегодня носит Государственный оркестр народных инструментов. Заур Кварча, Владимир Капуза, Абаза ТВ.